May, ¿chumngechi pingey arriba? Wente. Wente ka, bueno, may. Abajo kay? Minche. Minche. Lo importante es que digan la instrucción. Ti lawen chem kümey, kam chem kümey ta lokal mew, Ruka mew adkintunielu ta tüfachi lef maf, allkütuaymün tüfachi kiñekentu ngülam. Wünelu mew ta kimaiñ chumngechi müten wesa felelual taiñ kalül, femngechi mew ta katrütunieafuiñ ta tüfachi mollfüñ kutran diabetes pingelu. Feytachi nemül tripay ta San. Kimfimün ta feytichi nemül? San. Yo como. Yo como. Ah, ok. Ko ta pu ta rayen. Chuchi am? Kayu? Kayu. Chillko tapül ka rayen. Feley, chillko tapül ka rayen. La pollera, bueno, wira wira fey müley fillke ad, feley. Tüfa ta kolü, tüfey ta kadü, tüfey ta, a ver, kurü, feley. Fey, fey kurü wira wira tuley. May. Wira wira tuley. Ah, era tuley. Feley, kom. May, welu fey. Fey. Feytachi wesakelu ñi ad, feley. Fey, kurü, kelü, feley, karü. Iñchiñ ta nentukeiñ ta koneltun mapudungun mew. Tüfachi dungu ta küme dungu tati, fey nentungekey ta fill püle mapu mu, Puel Mapu mu, Ngulu Mapu mu, Wall Mapu mu ta nentungekey. Fey tüfachi küdaw, tüfachi koneltun dungu, femngechi ta doy küme yeniefiyiñ taiñ kimkantun ta mapudungun. Iñche müna ayüwli tañi akun tañi mülepan tüfachi antü, kiñe epu küla antü ta mülepaiñ tüfachi Zapala waria mu, tüfachi koneltun dungu mu, fey ta ayüw, rume ayüwi tañi rakiduam tañi piwke. Fentren dungu yeton, fentren ngülam, fentren kuyfike dungu konümpaiñ, feymu ta ka konümpan tañi fütakeche yem ta ngewetunolu. Femngechi may ta ka rakiduamalu ta iñche tañi chumngechi ñi eluafiel tüfachi dungu tañi pu metatun, tañi pu choytun ta feley. Wentru ñi duamongey ta nefiñ, feymew alün dungu ta kimpafi. Feymew ka kakewmürkey taiñ chumngechi neyfiñ tañi dungu, lengua pingen tañi kewün ta kalelu, welu ta kimniefiñ, adümfiñ feychike dungun. Dewmake tañi ruka ti pichi koyela, dewmake tañi ruka rume poyen mew. Puraymi wingkul mew, nagpay ta rulu mew. Dewma key may, dewma key. Werkün waria mu küdawken. Epuwün Kiñe rupa dewmangi ta yew, ta kamon. Kiñe kolluma antü tukulungi tati pilcha ta katay, tañi laku tati ko. Tati katakawün tati pichi malen, fey wüla ta pepi tukulmi ta ngunu longko piki taiñ chaw. Ka xamal ti may. Pachi, chica, rangitu, Este sería el pajarito. Está atrás. Pinche abajo, ¿eh? Sí, está adelante. Pero no estoy. Feyta inaltu, feyta inaltu. Inaltu la gente. Inaltu. Pero Ah, ya, ya sabor me está. No, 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 no. Wele püle. Ka femngechi trawükefuyngün, ngütramkakefuyngün, ka femngechi mishawkefuyngün ta kimün, fey müley ta fentren kimün, fillke kimün ta müley, kaley ta kimün kiñeke mapu mu, welu iñchiñ ta neiñ, neiñ taiñ mapudungun. Femngechi amulekefule tañi pellif. Fey chem newentufi tañi pellif, eymün ta kimtulimün, kimtuay, kimngechi newentuaymün kom. Feley, felen newentuleiñ tati weküfche, weküfü püllü, merakiduam. Tati ñayki, tati ñayki, chew müley, chew müley, miñche makuley, miñche makuley, tati ñayki, tati ñayki. Chew ta allfüy? Luku. Luku may. May. Watroy kam welngiy? Watroy chika. Kimngelay. Kimngelay, chem, chem. Force, may. Kangelu ta, kangelu ke kutranlongkoli. Kutranlongkoli. Ay. Ka chumi, nay, wey? Pulkutu petuishi. Ya, ya, ya. Kam kawalla may. No, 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 no. A ver. Ka mia kuchi kutran. Niño con la hija. Así que. Feley, feley. Amuan nga. Amuan nga, amuan nga. Pelaymi. Tripape mi pun, pun mu. Pelaymi, ay, pun. Wey, wey aktani. Pero con todo y longko, va. Ah, pero y motilla. May. Ay. Feyngay chengen, feyngay chengen, küme putuy, küme putuy tati pu che. Feytachi mapuche dungun ta falin dungu. Iñ fütakeche yem chew iñchiñ taiñ küpan, feymu ta pichi rume ta wiñokintuafulu engün tati. Chemu ñi mapuchengen, chemu ñi mülen, chumngechi, chumngechiley ta mapuche, chumngechi feymu fente faliltungey ta mapuche, pialu engün, welu pewmangele pu weche, pu pichikeche, pu üllcha, wiñodungutuayngün. Feytachi falin dungu mapunche mew, mapunche mew iñchiñ nieiñ falin dungu, chemu am iñchiñ kisu nieiñ taiñ lawen, feymu dungualu iñchiñ mapunche mu, feymu kallfü wenu mu, ka iñ mapu mu, ka iñ kom lawen mu, kom kulliñ, üsüm, kom ko, feley lafken, feley witrunko, feley lewfü, feymu may ta niekelu iñchiñ ta kümeke dungu. Feymu eypiafiñ pu weche ka müley feychi dungu. Feley, petu dunguy ta kom, ñi iñ küme feleael. Wiñoltual taiñ newen, küpaleltual taiñ newen, chew taiñ mülemom taiñ fütakeche. Digamos, cada vez una guita y cada vez una guita. Feley, fey ta rume mañumniyiñ, llükefkünuwiyiñ, fey tañi pu lamngen. Fey ta wüne chaliwtuaeyew engün tañi awtof tañi ruka am engün. Fey ta feypikülen engün. Iñchiñ ta femkekey ñi wüdefi ta nafta küdaw ta. Welu küme ta mekeiñ tati, küme ta mekeiñ pu weche akuy ñi mekeiñ pu weche, weche che ta ayüwni ka fütakeche ka miyawi ka kümi tati ayüwni. Kimlu mapudungu miyawi ka küme kümi ta müten miyawün. Fillchi tripantu küpayngün, ka fillchi tripantu ka kiñe weche ka kiñe apotrayu, kiñe apotrayu. Fey ta iñchiñ ta pu mapuche ñi kewün tati. Feymu may ta iñchiñ ta küdawkeiñ fill püle taiñ kelluntukuael mapudungun ñi wenuntutun tati. Fey chew püle rume mülele che küpa kim mapudungulu, miyawkeiñ, fey mapudungun mu iñchiñ ta kiñewkületuaiñ ka, fey konaluwkeiñ taiñ kimal, konaluwkeiñ taiñ lemtuael taiñ kewün, fey femngechi may ta, femngechi müten ta küme witrañpüramtuaiñ taiñ kewün. Iñchiñ taiñ mapudungun petu ñami, welu petu ñami fill püle Wallmapu mu.